Allura, senti ccà, ma tu comu facisti a truvari a Nidduzzu, a Alcamu, a Nidduzzu? Ma comu ti juncisti cu Nidduzzu? Ma tutti tu li va truvannu. Perciò a Nidduzzu ti va trovi, cretina. Cu ti ci porta a jiri a truvari a Nidduzzu? Ora sì chi ti cunzasti, li ficu megghiu si ficiru. N'ha circatu tanti. Ora ci mancava sulu Nidduzzu pi tia e cumpletasti. Ora li ficu si ficiru megghiu. Ma ci truvasti a Mommu a to matri? Sempri a Alcamu. E ci n'è tanti cristiani. Trovaci puru a Mommu a to matri e faciti Mommu cu Nidduzzu. Vi cunzastivu, beddi siti, la matri e la figghia. Ora faciti la casa di li babbi. Vi cunzastivu precisi, beddi figghi, unu chi to matri nun avia chi fari purtari ô munnu a tia, cu ti ci, to matri si putia stari sula. Oh, oh, Signuruzzu, nascisti e nascisti, nun ci vulia nasciri, avia a fari na vascedda di ricotta to patri, nun c'era bisognu fari a tia. E chissu è, picchì tu si cattiva. Picchì iu tuttu chissu di tia 'un m'aspittava, 'un m'ammeritava na cosa di chissa, specialmenti a primu li figghi. E ora tu ti va a metti, vinni a sapiri chi tu ti mittisti cu Nidduzzu. Oh Nidduzzu, beddu si. Fatti, u piddusinu beddu c'era, ora megghiu si fici u piddusinu. Ti cunzasti. E ora faciti Nidduzzu cu Mommu. E faciti a casa di Nidduzzu e li babbi di, e Mommu. Beddi siti, beddi pedi di ficu. Bedda to matri è, bedda comu la mennula. Bedda, va 'nchiuriti, becca li chiavi. Sta attentu, becca da mari, chi una mazza ô coddu e t'anniari, chi ci fa 'ncapu a terra? Si erba di dannu, si, va facennu sempri dannu, va facennu. Io non t'haiu fattu mai nenti nta la mia vita, non t'haiu fattu, anzi, la chissa ci fai capiri chi jè t'haiu fattu sempri del bene, non t'haiu fattu mai del male. Tu inveci, tu pensi chi jè t'haiu fattu del mali, dici chi me patri e me matri ti ficiru del beni, va beni. Io non ti ne fici del beni chi jè quannu ti dava 10 euru, ti dava 20 euru, ti dava chi ti dava comu, non ti l'accattava li cosi chi vulii. Ti trattava, ma ora, ora chi, ora non si, ora io non sugnu cchiù bonu, ora com'è? Ora è bonu Nidduzzu, veru è? Nidduzzu è bonu ora. Chillu è chi tu, è chi si tu, perciò tu non è cchiù bonu ora. Ora sugnu, un sugnu, un servu cchiù ora, ora servi Nidduzzu. Ora a n'atru jornu ti ci maritu, non sacciu soccu vo fari. A Nidduzzu u cunsumi, beddu si, bedda si. Nidduzzu, lassala stari, vidi chi chista ti rovina, lassala jiri. Ascuta un frati, lassala perdiri, vidi, vidi chi jè na brutta esperienza di li fimmini. Si tu partisti di ora nun lu sacciu, japiti l'occhi, lassala jiri ca non è cosa pi tia sta famigghia, chissa è erba di dannu, tu canuscila bona a so matri, un è bedda, è na viperotta è. Sta attentu chi so matri è infami, eh. Sta attentu. Lassali perdiri, vattinni. Lassali perdiri ca si in tempu. Ok, ti salutu, ciao. Oh yeah!